Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Luk kdrêč 6 êlan 19 truh kơ êlan 31. Mâo sa čô mnuih mdrŏng, hơô ao hrah jŭ ngă hŏng kƀuă điêt aruăt. Grăp hruê ñu ngă klei huă mnăm prŏng. Mâo hĕ sa čô ƀun ƀin anăn gơ̆ Lasa, dôk đih ti ƀăng bhă ñu, asei mlei gơ̆ bŏ hŏng ruih keh. Gơ̆ tluh čiăng ƀơ̆ng bi trei djah lĕ mơ̆ng jhưng mnuih mdrŏng dôk huă ƀơ̆ng. Bi phung asâo trŏn hriê hlia anôk ruih keh gơ̆. Snăn mnuih ƀun ƀin anăn djiê, leh anăn phung yang adiê pŭ ba dưm gơ̆ hlăm đah da Abraham. Mnuih mdrŏng djiê msĕ mơh, leh anăn arăng ba dơr ñu. Hlăm anôk phung djiê, êjai ñu dôk knap mñai, ñu angưi ală dlăng, leh anăn ƀuh mơ̆ng kbưi Abraham leh anăn Lasa hlăm đah da gơ̆. Mông anăn ñu ur lač: Ơ ama Abraham ơi, pap mñai kơ kâo đa, leh anăn tiŏ Lasa, brei ñu đrŭt êdŭk kđiêng ñu hlăm êa, čiăng thư̆ bi êđăp êlah kâo. Kyuadah tinei kâo knap mñai dĭ mĭ ma hlăm êlah pui anei. Abraham lŏ wĭt lač: Anak kâo ơi, hdơr bĕ êjai ih dôk hdĭp, ih mâo lu leh klei hơ̆k mơak. Bi Lasa dê mâo lu klei knap mñai êjai ñu dôk hdĭp. Ară anei, ñu mâo klei juh tinei, bi ih mâo klei knap mñai. Leh anăn mâo sa ƀăng êlam prŏng plah wah ih hŏng hmei, tơl kơ hlei čiăng găn nao kơ ih, amâodah mơ̆ng ih hriê kơ hmei amâo dưi ôh. Mnuih mdrŏng lač: Ơ ama, kâo kwưh kơ ih, brei ih tiŏ ñu nao kơ sang ama kâo, kyuadah kâo dôk mâo êma čô adei, čiăng hưn klei anei kơ diñu, snăn kơh diñu amâo srăng hriê anôk knap mñai anei. Abraham wĭt lač: Diñu mâo leh Môis leh anăn phung pô ba asăp Aê Diê, brei diñu hmư̆ phung anăn. Mnuih mdrŏng lač: Hơăi, diñu amâo hmư̆ ôh, ơ ama Abraham ah, ƀiădah tơdah mâo sa čô mơ̆ng phung djiê nao kơ diñu, diñu srăng hƀlŏk kmhal kơ klei soh. Abraham lač kơ ñu: Tơdah diñu amâo hmư̆ ôh Môis leh anăn phung pô ba asăp Aê Diê, kăn diñu srăng đăo lei wăt tơdah mâo phung djiê lŏ hdĭp.